Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Федерациялэн кенешез автомобилен юэм йырын ветлэм понна кыл кутонэз чурытатон понна дур басьтӥз. Арлы быдэ Россиын сюресъёс вылын шудтэм учыръёсын 25 сюрслэсь ятыр адями бырыны, 250 сюрслэсь ятырез сӧсырмыны шеде. Берло аръёсы та лыдпусъёс уг кулэсмо, соин ик кыл кутонэз чурытатонлэн мугез валамон, пусъё сенаторъёс. Выль катӵектосъя правилоосты юэм йырын тӥям понна кыл кутонлэсь пегӟыны уз луы ни. ДТП-ын адями бырыны шедиз ке, водитель ӧжытсэ кык арлы пытсэт сьӧры пуктэмын луоз. Шудтэм учырын кык но солэсь трос адями бырыны шедиз ке, руль сьӧры юэм йырын пуксем адямиез ӧжытсэ ньыль арлы пытсэт сьӧры келялозы. Со сяна, кудӟемен руль сьӧры кыкетӥзэ пуксем понна но кыл кутон чурытатэмын. Сыӵеос 200-ысен 300 сюрс манетозь яке берло кык ар ӵоже огъя басьтэм уждунзы мында штраф тыроно луозы. Озьы ик соосты кык арозьлы пытсэт сьӧры пуктыны быгатозы. Россия президент юнматӥз ке, кат улонэ пыӵаны кутскоз вуоно арын пӧсьтолэзьысен. Выль ар праздникъёсы эрикрадэз утисьёс кужмоятэм амалэн ужалозы. Соку Удмуртиын 1200-лэсь уно полицейскойёс югдурез утёзы. Нош огъя праздник нуналъёсы ульчаосын но Выль ар шулдыръяськонъёс ортчон интыосын 4,5 сюрс котыр полицейскойёс службанозы. Нимысьтыз саклык висъяськоз нылпиос понна радъяськылӥсь праздникъёслы. Та нуналъёсы ог 630 школаосын но 700-лэсь ятыр нылпи садъёсын Выль арлы сӥзем ужрадъёс ортчылозы. Отчы 160 сюрс пала пиналъёс пыриськозы. Отын югдурез эскерозы быдэ вуымтэосын ужанъя ёзэтъёсысь ӧнерчиос. Выль ар азьын катэз тӥяса кыз коран учыръёс шараяськылыны кутскизы. Та нуналъёсы Можга ёросын кык воргоронъёс ӝегатэмын. Коралтэм кызъёссы понна коньдон тыремзы сяна, соослы ватсаса штраф тыроно луоз. Катэз тӥяса кыз корасьёсты шараян вылысь Выль ар азьын нюлэсо интыосысь сюресъёс вылын нимысьтыз патруль ужа. Туэ катэз тӥяса писпу корам понна штрафъёс будӥзы. Соин ик ӧнерчиос улэп кызъёсты яратӥсьёслы соосты базарысь басьтыны ӵекто. Выль ар азьын кызъёсын вуз карон интыос нимысьтыз радъямын. Ижкарын соос 20 интыосын ужало. Чагыр эстӥськонэн ужась автобусъёс табере Можга карын но калыкез нуллозы. Можгалы 40 сыӵе выль автобусъёс висъямын. Удмуртиын чагыр эстӥськонэн ужась автобусъёс ворттыло ни. Туэ гинэ 116 выль автобусъёс басьтэмын. Газ кизер эстӥськон сярысь дунтэмгес. Со шӧдӥське калыкез нуись-ваись транспортын ветлэм понна дунъёс вылын но. Кылсярысь, Ижкарысь куд-ог маршрутъёсын мынон-ветлон дыкужымъя ӧриен юнматэм дунлэсь ичигес луэ. Матысь дыре сыӵе маршрутъёс эшшо но тросгес луыны быгатозы. Можга ёросысь Пуйка гуртысь «Кырӟась сюлэмъёс» ансамбль Европае дасяське. Пуйка гуртъёслы сыӵе луонлык усьтӥськиз Санкт-Петербургын ортчем фестивальын нырысетӥ степеньё лауреат луэмзы бере. Ансамбльлы Австрие но Чехие вуылыны путёвка сётӥзы. Пуйка гуртэ вуылӥз Юргис Алексеев. «Кырӟась сюлэмъёслэн» ӵапак та йылолэз, ныл сётонэз возьматэмзы Санкт-Петербургын вылӥ дунъямын вал. Нокыӵе крезьгуро инструментъёстэк, улонын сямен сюлмысь кырӟамзы жюрилэсь мылкыдзэ асьсэ пала берыктӥз. Отын берыктыны кулэ ӧй вал, берыктыса верано ӧй вал, и кырӟанэн пуштроссэ возьматыны кулэ вал. И малы ке но мон оскита, обрядэз ваньмыз валалозы, куке ныл коркась потэ, сое котькин но вала, кызьсэ коркась ныл кошке, и солы потэ мукет улонэ шуса. И сое котькыӵе кылын вераськисьёс сое валалозы дыр кадь потса, соин-а, мар-а, мон со люкетэз басьтоно кариськи. Россилэн уйпал шоркараз бадӟым сцена вылын кырӟамзы, дунъет басьтэмзы туспуктэмъёсын кылемын. Быдэс улонзылы тодэ ваён. Шумпотонзы соку дуртӥз палькиськиз. Ой, тӥ кызьы, сое вераны уг луы. Ми отын, тодскоды-а, пичи пиналъёс кадь чеччаськом. Чынзэ. И милям кыдёке мынэм потыны кутскиз. Та сертификат Европаын ортчоно куинь фестивальёсы пыриськыны луонлык сётэ. Мылкыд валтэ, бугыръяське ини. Ма мылкыд сяна, мар-о? Нырдэ ошса мынӥд ке, мар бон пӧрмоз отысь? Хо, ми бишса вылӥськом. Петровна юаз, мар-о кариськоды, мыноды, мар-о каро, мыномы-а, ом-а. Но мон в первую очередь мыно шуса киме ӝутӥ. Пуйка гуртысь клуб уг висъяськы вылӥ ӟечлыкеныз, трос луонлыкъёсыныз. Но со уг люкеты удмурт лулчеберетэз утьыны, возьыны, озьы ик вормонъёс басьтыны. Татын улӥсьёс понна клуб гуртлэн шорсюлмыз луэ. Гуртъёс, это, шумпото, что ми вормимы шуса. Мыныны косо. Мыном, вормом и бертом. Сюлэммы пачыламын, и весь оскиськом, милемлы мед юрттоз Инмар, мар тазьы, кызьы милемлы Санкт-Петербурге потыны юрттӥз шуса. Европаын но кырӟась сюлэмъёс куэм дэремъёсынызы, песянайёссылэсь кылем чыртывесьёсынызы, уксё тӥрлыкенызы сцена вылэ потозы. Удмурт сям-йылолъёсты, кырӟанъёсты сяна, огъя удмурт лулчеберетэз возьматозы. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россия Президентлэн Приволжск федерал округъя ужоскето адямиез Михаил Бабич улосъёсын нылпи хоккеез азинтонъя кенешлэсь нырысетӥ пумиськонзэ ортчытӥз. Солэн ужаз пыриськиз Элькун тӧро Александр Соловьёв но. Кенешонын ПФО-ын хоккеез азинтонъя ужан радлык юнматэмын. Валтӥсь интыын улосъёсын «Золотая шайба» ӵошатсконъёсты радъян. Удмуртиын та удысэз азинтонлы нимысьтыз саклык висъяське. Ижкарын, кылсярысь, кык йӧ дворецъёс, «Олимпиец» каток ужа. Каръёсын но ёросъёсын 50-лэсь ятыр хоккей коробкаос усьтэмын. Соос пӧлысь одӥгез Шаркан ёросысь Мувыр гуртын. Татысь хоккеен тунсыкъяськись пиналъёс Выль ар азьын усто кузьым, формаос, басьтӥзы. Валерий Иванов тылпу кысӥсь луыса ужа. Спорт борды пичиысеныз бурмемын. Соин ваньмон дыръяз пиналъёслэсь быгатонлыкъёссэс волятон бордын тырше. Тренерлы инты нимысьтыз чакламын ӧвӧл. Ужамез понна одӥг коньы но уг басьты. Солы пиналъёслэн мылкыдзы но ӝуась синъёссы дуно. Уждун басьтын татын, мон трос татын уггес вуылӥськы, арняскын одӥг пол, кык пол, ужъя уггес ваньмиськы, да. Вот озьыгес. Ӝытъёсы бен потаськом шудын. Но кытчы но мынам ветлэ, та азьло возраст, ну, али армиын соос, соосын ветлӥськом вал Шарканэ, Бӧдьяе, вормиськом. Пинал хоккеистъёслы форма басьтон ласянь муниципал кылдытэт сюлмаське. Командаосты дӥсянъя уж куинь ар пала кыстӥське ни. Оглом ваньзэ басьтыны луонлыкъёс ӧвӧл. Мийым мугорез вӧсь луэмлэсь утись арбериос октӥзы, туэ гурт предприятие юрттэмен форма вуризы. Дорогостоящий вид спорта шуыны можно ӟуч сямен вераса. Но всё-таки хоккеен шудыны и волейболэн или баскетболэн, игровой вид спортаосты ӵошатыны уг луы. Азартэзъя гинэ но шуса малпано ке, азартэзъя ӵошатыны уг луы. Тани та пиналъёсмы но сыӵе шумпотыса урокъёс бере потыны туртто. Одӥг тренировкаосысь но кыльытэк йӧ вылэ султылэ нападающий Владислав Косарев. Пинал хоккеистлэн малпанъёсыз бадӟымесь: нырысь элькун, собере Россия понна шудыны. Хоккеен мыным кельше шудыны, малы ке шуоно, хоккеен кужым но кулэ бадӟым, малпаськоно но умой. Нош шудӥсько мон 6 арескысен, о, мар, 4 арескысен та коробкаез пуктӥзы ини вал, но мон нырысетӥзэ коньки вылэ султӥ. Формазы кылдэмен пинал хоккеистъёслэн спорт улонзы эшшо но яркытгес луиз. Табере соос йырысенызы пыдозязы дӥсямын но утемын. Малпанъёссы ӵапак Выль арлы быдэсмизы. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.